Lau abangku Zega. Lau Bang Frans, me da'ö zi no torongo mege imane Bang me manahe. Mudah-mudahan manahe. Sanahe ba zi tanö bö'ö. Ba zi tanö bö'ö. Ba zi tanö bö'ö da'e. Biasanya sanahe-nahe ande, ndraono side-ide da'a. Terus ni ba ibu-ibu betas yang pergi wa yo. Oh, kena bude no faki ba. Lö mo'ia. Padahal lö ila ba moguna sibai wa'e. Iya kan? Mo iya ba berarti dan iya, kenal ba lebih. Berarti ba iya, buya lebih sa bebe, aduh. Lua-lua lah, Pak, mau ngomong, Pak. Manahe. Lau Bang Frans, ba ira talifusöma fefu samondrongo ya'aga ba 103,7 FM, Radio Mersi Nias same fa'auri sökhi. Aha. Ma bali manö ami talifusö ba 082131398335 da'ö nomor telepon nigunada ba zi tanö owi ande. Lau. Ba khöda talifusöma dania si fakhöma ba telepon, fatunö khöra Bang Frans, hewisa lala ni törö da. Tatu manö sa'ae na makaoni dania Ya'ahowu banuada fefu, tatu manö tatema li, data omasi'ö li nono niha. Atulö da'ö Bang Frans, ba khöda talifusöda si fakhöda. Si fao ba SMS göi, ba tatu manö sa'ae tasura döida ba si ha'uga ita, ba hadia nösi zurada. Atulö da'ö Bang Frans. Sekali tia tabali'ö tatete khöra nomor telepon nigunada ba zi tanö owi da'a talifusö 082131398335. Lau Bang Frans ba fatua lö tatema telepon ra talifusöda ma ba wombaso SMS. Ba tofa da talifusöda so'alögi ba studio ba zi tanö owi da'a. Gasa-gasa da'ö ua Bang, bolo-bolo dödöu ua. Da'ube ma'ifu wa'aboto ba dödö secara bahasa Indonesia. Börö me so ndra talifusöda dania si fao ba niha-niha efonasi, kan? Oh, atulö da'ö Bang Frans. Börö me fao ita ba YouTube, ba ya'ia göi ba Facebook, ba zi tanö owi da'a. Betul. Lau Bang Frans, fatua. Selamat sore pendengar Mersi Nias di mana pun Anda berada. 103,7 masih bersama dengan kami di Jalan Golkar Puncak, Desa Fadoro Lasara, Gunungsitoli, Pulau Nias. Pada kesempatan ini, kami berdua, saya Frans Laoli dan Iman Zega, akan mengajak sahabat Mersi untuk bergabung bersama kami dalam suatu program kebiasaan kita, yaitu Ya'ahowu Banuada Fefu. Bagi rekan-rekan kami yang ingin bergabung di program ini, silakan menghubungi kami baik melalui telepon maupun SMS di 082131398335. Tentu saja kalau kami menelepon dan menyapa nanti Ya'ahowu Banuada Fefu, tentu dijawab, "Aine data omasi'ö li nono niha." Dan kalau Anda mengirim SMS, silakan ketik nama, spasi alamat, dan isi pesan. Lau Bang Frans, no so zi fakhöda, Ya'ahowu banuada. Ya'ahowu banuada. Oh, talifusö lö tola terhubung ita talifusöda. Lö tola terhubung ita. I-miss call ita. Atau bisa ba bali manö ndra'ami sa, talifusö ba 082131398335. Iya. Ndra talifusöda mipastikan talifusö so bakha pulsada ma'ifu. Iya, atulö si fakhöda bale, na faya'aga da Bang Frans. Iya. Iya. Da'ö no so ira da tafaigi ndra talifusöda, da tatema ira, Ya'ahowu banuada. Aine data omasi'ö li nono niha talifusögu, ha ne'e ita bale sumuru ida. Oh, Mama Ina Serius da'a. Mama Ina Serius da'a, Ya'ahowu satua Mama Ina Serius, no ara sa me ba bolo saya da talifusögu Mama Serius ba. Ya, talifusö samorogi da susu manö, lawai susu manö Mama Serius ba. Betul. Ada lö serius ya'ia da'a? Nah, ya. Pertanyaan, satu pertanyaan da'a. Serius, le. Nah, kalau pada saya juga da Mersi, wah, pasti serius. Serius, iya, ya. ba mana-mana bisa kata talifusöda bertami, bolo gimana da demi talifusö bersibu, Mama Ina Serius, ba persiapan Natal. Betul. Lau satua Mama Ina Serius, bahaya so tore talifusöda. Ula ke oli sudo wanima lida megehe. Niholongke dödömi, owa. Lau le, talifusö salah gele, ana, no hia. Salah ini mege talifusö. Lau ya tore Mama Ina Serius ya'ia da'a ba. Aha, oh, masih pada. Pada. Pokoknya aku saya no mufanö talifusöma misa ba Kanada. Oh, mi ba Kanada. Sama mana, awe na urung ba no uli aktif ke da radio kali. Aha. Ah, bala. So agala talifusöma no tola fao-fao ka ma beta no bita, lau ba fa'ema talifusö. Jazi nanya fa'e, Bang. Lau. Iya. Acarada ba zi tanö owi da'a fatunö khöra Bang, khö Mamada Ina Serius Bang Frans. Acarada ba zi tanö owi da'e inagu talu Ina Serius, ya'ia da'a Ya'ahowu Banuada Fefu, tatu manö ta'andrö lagu ba tahalö hadia zinangea makna positif ba lagu ni'andröda ba tafa'ema wangowaida. Si manö inagu talu. Haha. Oh, bala bale. Lau, so khöu Mama Ina Serius. Wah, ena'ö manö tetap semangat ami bale ya. Ah, atulö tetap pasti semangat, da. Ena'ö semangat da khöma me morongo li Mama Ina Serius sa'ae. Apalagi na fasao manafu, padahal lebih semangat ndra'aga. Ya, iya, bersama. Memang, oh ya, bersama manafu, padahal. Ah, padahal. Da'ö, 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 da'ö. Moguna da'ö, moguna. Lau Mama Ina Serius, tohugö khöda. Wahai wa pernah ada sih sebalik ya. Lau. Ini aku dah bina ke urung, wanu aktif ke dah Mersi ba. Memang nunggu ilau kina idoi dan masa dia dah. Lau. Harus tabokai buku da, baga. Ya, iya, bersama ba. Masa sempat dulu, sami owi kan aku lihat tania, pada ira ina daina peni bagi itu kan. Ya, iya. Ira ina da nyamuru. Ba aku sekolah ira mau isi, mana dari sudah sudi saya bale ya. Lau. Jadi, ya. Ba so sisa ba, dan lebih cool ya. Ya. Ina kui sesuatu demi dan ini ya, sudah bale ya. Lau. Semua saya bale ya. Lau. Terus ada lagu, da. Ah, lau, tola. Terus aku ada lagunya, da. Böi Zi Hulö Zangifi. Böi Zi Hulö Zangifi. Lau, satua Mama Ina Serius. Tohugö khöda. Lau, ha khöda ne fao julu nade. Hadia zinangea tahalö ua ka, duma-dumada ba lagu da'a ba. Aha, si tola talu pada Bapak Frasa ya, tahu. Si mane bale nama itu bisa bale no fanita ba Jakarta, ba dan no Eko ya. Ba terus Bapak Rata di Tore Marufu. Lau. Oh, si manö ia. Beliau di Swiss, pada dan ya baru ni. Kepada dunia re mula ma'ifu keris, so baru ni, oh, ite lö manö böi ni oli-oli da. Ya, ya. Karena serta ra'ita ya ira si no mofanö bale. Lau. Ya. Lau satua Mam. Beli, beli uang janji sih, rana nolaru kita, ba oli fo, ira ita sai. Ya, ya, lau, benar. Betul, betul. Iya. Lau, oke. Mama Ina Serius. Ba ulo si manö da'ö, ena'ö manö semangat ami, ba ena'ö manö zui tetap aktif bale khöda radio hari ini. Semangat ndra'aga, ba nata, ada mau kau, ya. Lau, Mama Ina Serius, saohagölö. Saohagölö, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau Bang Frans, si manö da'ö mege wangowai Mamada Ina Serius, ya'ia moroi ba Fadoro. Iya, iya, da'ö. Lau, so moroi